El cáncer puede manifestarse de muchas formas y no siempre avisa con dolor. Cambios en el peso sin causa aparente, sangrados inusuales, bultos, heridas que no sanan, tos persistente o cansancio extremo son señales de alerta que no deben pasarse por alto. Reconocer estos signos y consultar a tiempo pueden marcar la diferencia. Escuchar a tu cuerpo también es una forma de cuidarse. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Jütüjaa aa'u tü wanülüü cáncer münakat sünain manülin shia, wattain saalii kasa e'nnakat sütüma, aisü, a'wanajaasü sukuaippa wayuu sütüma. Ee'irakaa namüinre eein kocho'oin sünain, e'nnojotpü'üin pünain, otta müsia mashatüinsat kasa eekai e'ichaain yoolin pünain sütüma. Otta müshi mapüsakai ma'i paa'in waneepia sütüma tü piirakaale sümüin wane'ewai tü painkuain. O'unamaatüinjachi pia sünain e'reje'eraa sümaa. Pünaliraiwa, jütüjaanaiwa aa'u tü wanülüükat süpülapünaa mayeein pia jütüma. Tü EPSI Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchii waya natüma na anajüliikana süpüla anaa.